Ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL, edisaun kuarta, loron 17, fulan Janeiru, tinan 2024, no mós informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba saúde Timor kolaps. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu STL TV, editór Jornál STL, Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak, bondia ba belun Parada, bondia mós ba maninuk STL TV nune'e mós ba leitór Jornál Suara Timor Lorosa'e. Di'ak, iha editoriál iha Jornál STL edisaun ohin nian ko'alia kona-ba saúde Timor kolaps. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin iha konteúdu ba editoriál ohin nian ba iha editoriál ba loron 17 fulan Janeiru 2024, iha ne'e ko'alia kona-ba saúde Timor kolaps. Ne'e ita, iha ne'e ita bele dehan, ita la hatene definisaun kolaps ne'e oinsá, maibé haree atividade loroloron iha ospitál no klínika sira sei la'o hela. Mezmu ke iha limitadu, limitasaun oioin. Ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, ita hatete de'it katak ko'alia kona-ba kestaun ne'ebé maka durante ne'e sai polémika ne'ebé maka, informasaun ne'ebé maka sai preokupasaun boot iha sosiedade nia leet, ko'alia kona-ba ai-moruk iha ospitál ne'ebá menus. Tanba ne'e maka ohin ita foti ne'e ko'alia kona-ba saúde Timor kolaps ne'e ko'alia kona-ba kestaun ida-ne'e. Ne'e duni, ha'u hanoin iha liuhusi editoriál ida-ne'e, sai hanesan mós bukae ida ka sai hanesan mós lisaun ida ne'ebé maka atu fó hanoin ba parte governu liuhusi Ministériu Saúde, oinsá maka atu haree mós kona-ba kestaun ida-ne'e. Tanba kestaun ai-moruk importante, kualkér iha nasaun ne'ebé de'it. Se wainhira ai-moruk maka la iha, iha ospitál ida la iha, maka konserteza sai preokupasaun boot ba komunidade liuliu ba pasiente sira. Aleinde la'ós sai de'it preokupasaun ba pasiente sira, karik parte na'i-ulun sira mós, ida-ne'e sai preokupasaun boot ba sira-nia ukun. Tanba ne'e maka iha ita-nia editoriál ida-ne'e, atu ko'alia kona-ba ida-ne'e, atu oinsá para fó hanoin ba governu, liuhusi Ministériu Saúde, atu bele rezolve problema ne'ebé maka iha liuliu parte saúde ninian. Tanba hatete ita hotu hatene katak iha loron hirak liubá mosu notísia barbarak dehan katak ema loron ida mate na'in hitu, ida-ne'e iha ona responde husi Ministériu Saúde katak ema ne'e tanba de'it, tanba ema kestiona kona-ba ida-ne'e, ho razaun ida mai ho katak dehan ai-moruk, ai-moruk la iha mak halo ema mate. Maibé atu responde ba ida-ne'e, parte saúde responde ona katak sira-ne'e mate la'ós tanba kestaun ai-moruk, maibé mate tanba kestaun mai ho moras ne'ebé mak komplikadu, moras ne'ebé maka ho tipu oioin, tanba ne'e maka iha ida-ne'e. Maibé ita bele dehan oinsá mós presiza duni sosiedade ninian krítika, atu rona duni para atu nune'e fanu governu ninian liuhusi Ministériu Saúde, fanu ninia hanoin, oinsá atu haree kona-ba kestaun ne'e. Tanba ita bele dehan iha Timor ne'e la'ós be fatin iha Hospital Nasionál Guido Valadares de'it, maibé iha mós klínika sira seluk, iha mós postu, ospitál referál sira seluk, postu saúde sira seluk, ne'ebé mak iha munisípiu sira seluk, ida-ne'e mós presiza tau importánsia ba atu nune'e haree kestaun sira-ne'e. Tanba ne'e maka ohin ita ko'alia kona-ba saúde Timor kolaps ne'e, atu oinsá para parte Ministériu Saúde mós haree ida-ne'e. Atu hatene kle'an liután kona-ba situasaun ida-ne'e, bele leitór sira bele lee kompleta iha editoriál ohin nian Jornál Suara Timor Lorosa'e ba ohin nian. Obrigadu. Iha hanesan iha ohin esplikasaun ita-boot dehan katak iha konteúdu husi editoriál nian ne'ebé ko'alia kona-ba saúde Timor kolaps ne'e tanba iha fallansu ida hanesan falta de ai-moruk iha klínika, iha ospitál sira. I aleinde falta ai-moruk, ita haree katak problema ida ne'ebé foin mosu fali tan mós katak ministra hapara funsionáriu kontratadu, liuliu pesoál saúde sira iha Ministériu Saúde rasik. I ida-ne'e hanesan editór nia haree ne'e hanesan fallansu ida husi ministériu nian rasik ka ou husi mudansa polítika husi governu saúde? Di'ak, ha'u hanoin obrigadu ba pergunta ida-ne'e, mai ho tuir editór ninia haree, atu ko'alia kona-ba servisu profisionál, liuliu hanesan edukasaun ho saúde, ida-ne'e tuir loloos labele ita kahur ho desizaun polítiku. Tanba desizaun polítika ne'e só haree ba parte servisu sosiál, servisu parte administrasaun, ne'e, administrasaun públiku sira. Maibé ida ko'alia kona-ba servisu profisionál tékniku sira-ne'e tuir loloos ministériu haree halo didi'ak atu nune'e para labele hamosu preokupasaun ne'ebé maka, iha i kria opiniaun oioin no iha sosiedade nia leet, i tuir loloos ne'e ne'e ba sira ne'ebé mak kontratadu ona, antes atu hakotu sira-nia kontratadu ne'e, haree mós parte Ministériu Saúde kria uluk ekipa ida para atu tun haree lai iha baze ne'ebá ne'e, haree loos, ba pesoál saúde sira ne'ebé maka antes ne'e koloka iha fatin-fatin sira-ne'e. Atu nune'e bainhira hapara sira-nia kontratu karik, iha ne'ebá labele prejudika fali sira-nia servisu, atendimentu, tanba atendimentu saúde ne'e, atendimentu ne'ebé mak ba ema nia vida, atendimentu ne'ebé mak sira-ne'e la'ós administrasaun nian para atu ba hakerek de'it, maibé ida-ne'e ba ema nia vida. Bainhira kuandu iha klínika ida maka falta ona pesoál saúde, hanoin ida-ne'e prejudika de'it tebes ba komunidade sira. Enkuantu iha área rurais ne'ebá, bainhira maka nia la'o dook, antes nia la'o dook ba atu ba buka doutór ida ka buka sentru saúde ida, ha'u hanoin ho distánsia ne'ebé dook, dala ruma prejudika mós sira-nia lala la'o, entaun bele sira bele hetan moras aumenta tan. Tanba ne'e maka liuhusi biban ida-ne'e, ha'u hanoin parte editór ninia haree, kestaun hapara kontratu, ida-ne'e, ne'e mós parte ida di'ak, maibé antes atu hapara kontratu tenke haree mós ba nesesidade ne'ebé mak iha. Atu nune'e para labele prejudika servisu, liuliu atendimentu. Tanba ida-ne'e ita ko'alia kona-ba servisu profisionál. Tanba sá, tanba ne'e maka agora daudaun ita haree hanesan foin lalais akontese, opiniaun oioin dehan katak ema mate tanba ai-moruk la iha, ema mate tanba pesoál saúde menus. Ida-ne'e maka sai preokupasaun ne'ebé mak mosu, ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e se karik bele, ba oin kuandu governu ne'e mai, governu ida ne'ebé mak mai fali karik, partidu ne'ebé mak ukun mós, keta haluha, labele tau kestaun servisu profisionál sai fali ba problema asuntu polítiku nian. Ida-ne'e mak importante. Atu nune'e para labele prejudika tan ema nia saúde, tanba iha rai seluk kuandu ospitál ida loron ida mate na'in-haat na'in-lima ne'e, ne'e sai preokupasaun boot. Bele-bele ministériu ida-ne'e, ministru ne'ebé maka, ema ne'ebé kaer asume iha kargu ministru nia bele, nia ho voluntariamente nia bele hasees an, rezigna an. Maibé ita la haree ba ida-ne'e, mas presiza i hadi'a atu oinsá para, nune'e mós, se karik bele, tempu badak atu oinsá buka para rezolve, liuliu ba kontratadu sira ne'ebé maka pesoál saúde sira atu nune'e para sira servisu fali ho atendimentu ne'ebé di'ak. Oke, di'ak. Se ita halo komparasaun ho tinan iha 2020, 21, ke tempu Covid nian, la iha ema ida mate, para ke, sin. Loron ida ne'ebé agora Covid la iha, mas derrepente de'it mate loron ida ema na'in-hitu. Oke. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ba edisaun ohin nian. Tuirmai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Iha hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'e primeiru informasaun maka pasaporte rihun 20 resin to'o Dili, BI la iha fali ona. Tuirmai Primeiru-Ministru interinu vizita urjente Hospital Nasionál Guido Valadares, stok ai-moruk menus. Ida tan maka taka dalan Fretilin ko'alia problema povu, Prezidente Parlamentu Nasionál halo diskriminasaun. Tuir tan mai ezonera PAM viola lei KFP, Aderitu: la iha baze fundamentál. No tuirmai Horta husu IFZC hadi'a bem-estar povu. No ikusliu iha pájina primeiru nian maka Eskola Esperansa da Pátria ameasa taka. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk nian maka pasaporte rihun 20 resin to'o Dili, BI la iha fali ona. Tanba sá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, ha'u hanoin ko'alia kona-ba kaderneta pasaporte, ne'ebé mak ohin STL foti iha pájina dahuluk sai hanesan notísia ne'ebé mak importante iha ne'e, iha ne'e ko'alia kona-ba pasaporte rihun 2 resin to'o Dili, rihun 20, deskulpa, rihun 20, BI la iha fali ona. Ne'e katak sá? Timor-Leste, loron hirak liubá, iha loron hirak nune'e mós fulan hirak liubá, sempre ko'alia kona, kestiona kona-ba kaderneta pasaporte. Entaun, iha oitavu governu nia mandatu bainhira atu besik hotu, kaderneta hotu, kaderneta pasaporte hotu, sai kestaun ne'ebé mak boot, sai asuntu ne'ebé mak boot, husi iha parlamentu ne'ebá, iha tempu ne'ebá maka sai parlamentu iha tempu ne'ebá, partidu oposisi maka husi parte CNRT iha tempu ne'ebá kestiona kestaun ida-ne'e. Entaun, depois de eleisaun hotu, agora governasaun foun ba governu da sia ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, CNRT maka sai bankada governu iha ne'ebá, ho PD ne'ebá, mós problema ida-ne'e akontese, maka pasaporte, kaderneta pasaporte hotu. Entaun, esforsu ne'ebé maka iha governu ida-ne'e, kaderneta komesa, kaderneta foin lalais iha loron hirak liubá ne'e, segunda liubá, kaderneta pasaporte 20.000 resin, 20.650 tama ona, tama hikas fali atu nune'e hodi atende ba kliente sira ka komunidade sira. Maibé, parte ida seluk maka ita ko'alia kona-ba BI laiha. Ida-ne'e mós sai kestaun ida ne'ebé maka iha, tanba sá maka problema sira-ne'e sempre mosu. Ne'e ema dehan katak pasaporte mosu, BI, ne'e ita bele dehan katak kaderneta pasaporte mosu, blanko BI lakon. Ida-ne'e hatudu katak oinsá mós situasaun ida-ne'e akontese, ne'e presiza haree halo didi'ak. Tanba ne'e maka ita ohin tau iha ne'e, ko'alia kona-ba pasaporte 20.000 mosu, iha BI laiha. Ida-ne'e kestaun ne'ebé maka kaderneta ne'e ko'alia husi tuir Diretór Jerál Servisu Notariadu João Fernandes Martins Borges maka ko'alia kona-ba kestaun ida-ne'ebé maka ho pasaporte ne'ebé maka ho kaderneta pasaporte ne'ebé maka iha, iha ne'e, iha mós governu liuhusi notariadu implementa mós atu iha mós implementa mós planu foun kona-ba tratamentu ba pasaporte liuhusi online. Ne'e duni be, iha tempu besik katak sei halo lansamentu ba, ke ba planu ida-ne'e atu nune'e bele atende komunidade sira ne'ebé maka durante ne'e sempre kan ho pasaporte sira mai forma naruk, atu nune'e ho liuhusi online bele atende komunidade sira para iha ida-idak nia fatin, liuhusi online de'it atu nune'e para labele prejudika, labele kria tan ema forma naruk iha parte notariadu ne'ebá. Signifika katak pasaporte 20.000 ne'e to'o agora seidauk bele halo atendimentu, tanba sei hein hela atu halo lansamentu ba online nian de'it. Sin, sira sei hein hela lansamentu ba online, oinsá maka depois de lansamentu maka foin bele sira halo atendimentu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua, ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Luta Hamutuk husu Primeiru-Ministru ezonera Ministra Saúde. No tuirmai governu sei submete kandidatu komisáriu KAK ba Parlamentu Nasionál. Ha'u hanoin iha pájina rua nian maka informasaun rua ne'e. No informasaun ne'ebé sai headline maka Luta Hamutuk husu Primeiru-Ministru ezonera Ministra Saúde. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e konteúdu kona-ba Luta Hamutuk husu Primeiru-Ministru Xanana Gusmão ezonera Ministra Saúde, ida-ne'e konteúdu ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk José Alves da Costa maka hato'o kestaun ida-ne'e katak la sees mós husi hanesan ohin ita ko'alia iha editoriál, tanba kestaun saúde nian ne'ebé maka iha, tanba ne'e maka sosiedade sivíl Luta Hamutuk husu ba Primeiru-Ministru PM Kay Rala Xanana Gusmão atu hasai no ezonera Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral, tanba la iha kapasidade hodi rezolve problema ai-moruk iha Timor-Leste. Ida-ne'e maka lia ona iha parte saúde ninian, parte editoriál ninian, i nune'e mós kestaun ne'e la'ós de'it preokupasaun husi komunidade, maibé parte sosiedade sivíl sira mós haree kestaun ida-ne'e, preokupasaun ne'e importante, ke preokupasaun ne'e, tanba ne'e maka sosiedade sivíl sujere ka husu Primeiru-Ministru atu haree mós kestaun ida-ne'e i sira-nia ezijénsia maka husu para ezonera Ministra Saúde. Ida-ne'e maka ohin ita iha pájina segundu ko'alia kona-ba polítika, sosiedade sivíl ninia haree kona-ba polítika setór saúde, parte Ministériu Saúde ninian, kona-ba atendimentu ba saúde. Iha fatin ne'ebé maka iha. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina polítika no lei nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka PDHJ sei hatama fiskalizasaun kona-ba lei indultu. Tuirmai polísia sei identifika karreta xoke gerobak negosiante, no ikus liu maka públiku labele konsumu informasaun falsu husi Facebook. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka PDHJ sei hatama fiskalizasaun kona-ba lei indultu. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u-nia konteúdu ida-ne'e la sees husi desizaun ne'ebé maka primeiru, deskulpa, desizaun ne'ebé maka husi Prezidente da Repúblika José Ramos Horta iha semana hirak liubá, ko'alia kona-ba fó indultu ba eis Ministra Saúde Madalena Hanjam ho eis Ministra Justisa, oh, Finansas. Finansas Emília Pires. Tanba ne'e maka sai, kestaun ida-ne'e sai hanesan preokupasaun boot ba sosiedade sivíl, entaun parte PDHJ sei hatama fiskalizasaun kona-ba lei indultu. Tanba ne'e maka iha ne'e ita, iha ne'e hodi hatete katak Provedór Direitus Umanus Justisa sei prepara fiskalizasaun abstratu hodi hatama ba Tribunál Rekursus Umanus kona-ba lei indultu, komutasaun da pena ne'ebé maka mosu preokupasaun iha sosiedade nia leet. Nia atu hatete katak tanba ho desizaun ne'ebé maka Prezidente da Repúblika foti bazeia lei ne'e, bazeia ba, kona-ba lei husi, ne'e maka PDHJ, tanba ida-ne'e sai preokupasaun mós iha sosiedade nia leet, komunidade nia leet, tanba ne'e maka PDHJ mós prepara ona, sei halo fiskalizasaun abstratu atu nune'e para hato'o ba Tribunál Rekursu hodi haree mós kona-ba kestaun ida-ne'e atu nune'e estuda halo didi'ak oinsá maka antes atu fó indultu ba sidadaun ida, presiza mós haree atu didi'ak, i tanba tuir lei ne'ebé mak iha, kuandu sidadaun ne'ebé mak atu hetan indultu, nia tenke kumpre ona pena ne'ebé maka iha, nune'e mós iha ne'e nia tenke hatudu ninia dixiplina ne'ebé maka iha, atu nune'e maka foin bele husi diretór prizaun sira haree atu kondenadu ne'e se ninia pena ne'e metade ona, i nia ne'e, ninia dixiplina di'ak, nia merese atu hetan indultu. La'ós mak indultu fó de'it ba ema ne'ebé maka seidauk tama prizaun, mas derrepente hetan de'it indultu. Tanba ne'e maka PDHJ mós sei atu halo fiskalizasaun i konsulta mós ho sira-nia asesór sira atu antes atu hatama fiskalizasaun ne'e ba Tribunál Rekursu atu haree para oinsá ba oin labele akontese tan problema sira hanesan ne'e atu nune'e halo populasaun maka sai hanesan vítima tanba populasaun sira ne'ebé maka dala ruma tanba hamlaha, kestaun hamlaha, kestaun ekonomia la to'o, sira liman lais foti tiha ema nia sasán ruma, ohin ba kastigu ho tinan ba tinan, i maibé tanba de'it ida-ne'e. Mas ida ne'ebé maka saida ita husik hela, ida-ne'e maka PDHJ mós buka esforsu oinsá para atu haree mós fila fali kona-ba lei ne'ebé maka iha. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina sidade, tuirmai ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka graduadu sai dezempregu. Tuirmai, profesores 57 Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ya, konteúdu ida-ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Timor-Leste Quality Edukasaun, José Monteiro maka hato'o kestaun ida-ne'e, tuir ninia haree katak kada tinan Timor-Leste prodús graduadu barak, tan maibé graduadu sira-ne'e, depois de hetan, hakotu tiha ninia estudu iha banku universidade, depois de hetan graduadu, maibé sira la hetan servisu tanba kampu servisu la iha. Tanba ne'e mak iha ne'e ko'alia, diretór ne'e hatete katak kada tinan instituisaun ensinu superiór iha Timor-Leste hala'o beibeik graduasaun ba sira-nia estudante. Númeru graduadu boot, balu graduadu tiha hetan servisu, maibé balu la hetan servisu tanba kestaun kampu servisu la iha. Entaun, ha'u hanoin kestaun ida-ne'e ka hanoin ida-ne'ebé mak hato'o husi diretór ida-ne'e, hanesan mós sai mós hanesan bukae ida ka sai mós hanesan lisaun ida ne'ebé mak fó hanoin ba governu, atu nune'e oinsá haree mós ba kestaun ida-ne'e. Tanba kada tinan Timor-Leste prodús graduadu barak, maibé kestaun kampu servisu la iha, entaun hakarak ka lakohi, sira tenke husik hela sira-nia rain moris fatin, sira tenke bá buka servisu iha ema seluk, ema nia rain seluk, i depois de timoroan kada loron sai beibeik bá buka servisu iha rai seluk, mas ita haree fali parte seluk, iha Timor, ema seluk mai nakonu fali. Ida-ne'e buat rua ke hanesan saida ka xoke malu. Tanba saida maka ita lakohi kria kampu servisu para akumula ita-nia joven sira-ne'e servisu iha ita-nia rai laran, husik bá beibeik bá ita-nia rai, maibé ema seluk mai fali iha ita-nia rai bele. Tanba ne'e maka ha'u-nia sujestaun ka ha'u-nia preokupasaun sira-ne'e mós sai hanesan lisaun ida ne'ebé maka fó hanoin ba governu atu oinsá mós haree kona-ba kestaun kampu servisu. Tanba Timor-Leste ukun an tinan 20, atu ba tinan 24 ona, ita kompara ho tempu Indonézia karik, hanesan hotu ona, maibé to'o agora governu nunka kria kampu servisu ruma iha rai laran ida-ne'e. Tanba ne'e maka kada tinan, kada loron, kada semana, joven sira sempre sai, sai, sai bá ema nia rain, husik hela sira-nia rain. Nah, ida-ne'e maka ha'u hanoin ida-ne'e importante ba fó hanoin para atu oinsá governu mós tau atensaun ba kestaun ida-ne'e. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina Edukasaun no Humaniora. Tuirmai ita kontinua ba pájina 5, ho nia rubrika Saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka pasiente na'in hitu mate la'ós kauza stock out ai-moruk. Tuirmai prosesu rekrutamentu ba pesoál saúde la'o. No ida tan maka Ministériu Saúde fó pose funsionáriu kargu xefia na'in haat. I husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina saúde maka pasiente na'in hitu mate la'ós kauza stock out ai-moruk. Ha'u hanoin ida-ne'e relasiona nafatin ho problema saúde nian. Ya, ha'u hanoin ida-ne'e ohin ita ko'alia tiha ona iha parte asun, iha parte editoriál, mai ko'alia kona-ba kestaun ida-ne'e, ida-ne'e maka responde ne'ebé maka mai husi Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Cecília Barros Mendonça maka responde ba kestaun ida-ne'e kona-ba preokupasaun públiku nian ko'alia kona-ba pasiente na'in hitu ne'ebé maka foin lalais mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba iha preokupasaun ne'e la sees husi preokupasaun ne'ebé maka akontese katak kestaun ai-moruk la iha maka, stock ai-moruk la iha, out ai-moruk maka hamosu ida-ne'e. Maibé husi ne'e, husi informasaun ne'ebé maka atu responde ba preokupasaun ida-ne'e maka Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Cecília Barros Mendonça, hatete katak pasiente sira na'in hitu ne'ebé maka mate iha loron hirak liubá ne'e la'ós kauza husi ai-moruk la iha, maibé tanba pasiente sira-ne'e mai ho moras ne'ebé mak komplikadu. I sira mak balu mate tanba kauza husi moras stroke, balu mate tanba bebé mate iha kabun laran, i nune'e mós iha moras sira seluk tan ne'ebé maka balu mate tanba kauza husi raan midar. Tanba ne'e maka sira mate ne'ebé la'ós dehan katak sira-ne'e mate tanba kestaun ai-moruk. I iha ne'e mós diretór hatete katak doutór sira, ba sira-nia, sira ne'ebé pasiente sira ne'ebé mate ne'e, antes ne'e doutór sira halo ona tratamentu ne'ebé maka másimu, maibé labele, la konsege salva sira-nia vida, tanba kestaun sira-nia moras ne'e grave. Grave i hakat liu ona ba estádiu ne'ebé maka boot, entaun sira labele ona halo tratamentu. Tanba ne'e maka atu responde ba preokupasaun ne'ebé mai husi sosiedade sivíl, preokupasaun ne'ebé mai espalla iha Timor laran, liuhusi média sosiál, hatete katak ai-moruk la iha, ida-ne'e maka responde klaru husi diretór Hospital Nasionál Guido Valadares katak sira mate la'ós tanba kauza husi ai-moruk laiha, maibé mate tanba kauza husi moras ne'ebé mak sira enfrenta durante ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina saúde. Tuirmai ita kontinua ba pájina neen ho nia rubrika ekonomia. Oin ne'ebá primeiru informasaun maka Prezidente Repúblika Horta enkontru ho Profesór Greg diskute atividade agrikultura. No tuirmai MKI planu koordena ho Patrimóniu Estadu leilaun motór. No ida tan maka Ministru Filipe inaugura edifísiu foun MKI. I husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka PR Horta enkontru ho Profesór Greg diskute atividade agrikultura. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, atu konteúdu ne'e ita hatete ba públiku katak husi esforsu ne'ebé Prezidente da Repúblika José Ramos Horta halo enkontru ho Profesór Greg atu diskute kona-ba atividade agrikultura iha Timor-Leste. Tanba ne'e maka liuhusi diskusaun ida-ne'e, ko'alia ho objetivu ne'ebé maka iha atu oinsá haree kona-ba parte setór agrikultura nian, liuliu kapasidade agrikultór lokál sira-nian, atu prodús ikan. Ko'alia kona-ba atu oinsá maka prodús ikan, tanba ita haree katak Timor-Leste ne'e ninia área tasi luan, ninia área marítimu kala tasi luan. Entaun, ida-ne'e mós presiza atu oinsá maka tau atensaun ba ida-ne'e, tanba ne'e maka liuhusi enkontru ne'e, espera katak liuhusi enkontru ne'e bele ba oin implementa duni atu oinsá para kria sistema ne'ebé maka di'ak atu nune'e kapasita peskadór sira bele hala'o sira-nia atividade liuliu peskas ho di'ak iha Tasi Timor. Oinsá mós bele kria mós kampu servisu, ali ita espera katak liuhusi diskusaun ida-ne'e bele atrai kompañia balu ona atu mai Timor para bele reforsa hodi kria atividade agrikultór ne'ebé mak di'ak atu nune'e bele loke mós kampu servisu iha redór ida-ne'e, liuliu parte ikan, parte peskadór nian. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia. Tuirmai ita kontinua ba pájina hitu, ne'ebé baibain ho nia rubrika desportu, ne'ebé ohin iha publisidade de'it. Tuirmai, tanba ne'e ita kontinua ba pájina ualu, pájina bahasa. Iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka pemerintah akan selesaikan krisis obat dan keterbatasan tenaga medis di Timor Leste. Ita kontinua ba pájina sia, opiniaun. Pájina 10, iha ne'e publisidade. Pájina 11, kontinuasaun. No ikusliu pájina 12, figura, iha ne'e figura nasionál ida, Marina Ximenes Jesus. Feto labele tuur nonook de'it iha uma. Iha ne'e, figura ida-ne'e, Marina, fó hanoin, enkoraja feto sira atu labele tuur nonook de'it iha uma, maibé tenke preenxe moris ho atividade oioin ne'ebé mak daudaun ne'e buras iha rai-laran. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu hirak ne'ebé mak ohin loron sai ona, bele asesu iha jornál STL.